Kapítulu 5, tidan ligárada Pablo lun Timoteo. Anhein mabulieidun humágili lubéi, wéibuga lidoun bersíkulu 19. Wásurubei yebe lau sun lagumuhóun bersíkulu le weyu tuguya, gama lumoun másutiwa, uguñeba lubéi wóucha lun wásuruni le lariñagubei ñein habugürü ansiánugu o habugürü ábutigu turageirugu ligilisi. Mabulieida huméi luagu darí tuwa lan biama fánreinguaü lidan kapítulu le bei. Bueno, gayaraati wariñagun ǘrüwa, anirein aban consejo generaliti lidan bersíkulu 1, gayaraati naguarun lun ítara. Ani lúmagiñe bersíkulu 2 lun 16, layanuhaña hawaguti würiña ha hilaguañabaña úmari lidan Abureme, ani ayanuhati giñe lúmagiñe bersíkulu 17 luma 25, luma 24, hawagu alidihatiña o ábutigu turageirugu ligilisi, ha meme asubudirúabaña keisi ansiánugu, ani pulika wamuti ka lan mini lubéi dimurei le lariñagun. Oura to, bersíkulu 19, aba lariñagun: Madügaba gasu luagu líchugún lidurun aban alidihati, anhein úahabei biama o ǘrüwa lun híchugun fe luagu lidurun. So chülügüdiwa lidoun bersíkulu le bei, ani gayaraati warihini ñein, furumiñeti lan katei le úmabei laguara lun míchugúniwa lan o madügǘniwa lan gasu lau dimurei o lau duru. Gayaraati bamakuruni dimurei le líchugúniwa lidurun. Gayaraati babürüdün duru o bamakuruni lau guánarügü babürügüle. Madügǘniwa lan gasu. Afiñetina gunfuranda wamuti ka lan labusenrubei le lariñagun. Lidan le badeiruba lan, subusiti lira woun laganagua wéibugun lidan ibagari le bei súnwandan, anihein dan buidu buriti, ani anihein dan wuriba buriti. Ani katei le wamegeirubei wasubudiruni luagu súnwandan mama lan mosu lun ladügüba lan gürigia gasu lun sun dimurei le ariñawagúbei lun. Afiñetina súdiniti likonsehu Santiago ñein lubéi lariñaga woun lunti lan furesebei lan gürigia lun laganbun, gama lumoun lun darasebei lan lubá lóunabun. Adiá? Ani súdiniti ti murusun katei le bei lugundun mámarügü wayanuhan luagu dimurei. Lugundun lidan burí waganbun o lachülürün somu dimurei woun, anihán nege ti ariñawagúbei wuribati le buagu. Busentiwa lun lau lan lóufudagun lun wóunaba lan giñe. Oura to, saragu burí giñe wéiyaasu gabasi lun mámarügüba lan wawougua waganba. Keina burí lidan kesi le bei, wayanuhaña luagu likesi aban ábuti o aban alidihati turageirugu ligilisi. Lúmagiñe watatirun waturiahanu líburu to arihatiwa saragu wéiyaasu ida liña lan burí ligaburi disciplina turageirugu líburu to. Ani ayanuhadina giñe houn luagu gíbeti lan luwuyeri disciplina, wayanuhaba luagu aban luwuyeri disciplina lidan bersíkulu 20. Aguñediwa ñüdün ñein houn, aban luwuyeri disciplina turageirugu ligilisi. Keina burí lun bebechun lun aban íbiri le bugubei laganagua figóu hagibugiñe güririguaü. So, ya warihin likesi ábuti le. Adiá? So, aba lariñagun furumiñeti, madügaba gasu. Maramuda waméi le lariñagubei Santiago, lunti gamu wamani súnwandan luéigiñe aban ubóu lidan wabagari. Katei? Lun furesebadiwa lan lun waganbun, pero lun darasebadiwa lan lun wóunabun. Gabasi hayabinba lun hariñagun bun, anihán ti figóu ídanbei léibuga basayagüle o bábuti, anihán nege ti katei. Lubaragiñe me bóunabun, afiñetina samina naali buga luagu ítara liña lan, keima lubügürü oura le. No, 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 móufudahaba. Hóuchaba lun gayarabei lan bakutihan lubügürü dimurei le ariñawagúbei, lun anhein lun bachouruduni buidu anhein ítara liña lubéi, luma mítarati lan. Lugura buga lau lendi le ásügürübei le. Laganagua naganbahan programa kei súnwandan naganbahaña lan, aba tóunahan aban würi álügüdaha lubügürü kaba lan buga tadüga luma aban kesi le gadan gubalu, lugundun aniha buga aban wügüri le gamarihali, biamahaña lirahüñü adarihoun. Ani lawadigimaridun túmagiñe. So busentu ti lun gayarabei lan tasubudiruni kaba lan tadüga, pero le tariñagubei ñein, larihin lan wügüri le tun luagu tagabarahañein lan würi tuguya. Ligía lariñagubei tun tagabarahañein lan. Ani saminarügü lumuti luagu ítara liña lan, madeiragun tágili. So saragu wéiyaasu buseinbadiwa giñe lun wóufudaguba lan lidan katei lira lun waguseragüdün aban gürigia, ani lidan madeirawagungili lan. Ida luba nararamun aguseragüda aban hiñaru lun nariñagun, ei, tagabarahañein ti, ani madeirun nágilu? Masuniti. Mosu furumiñe nadeiragunun lidan katei ligía lubá nariñagun, ei, tagabarahañein. Darí wamuti kesi le saragu wéiyaasu. Subudi humuti halía lan. Lidan guánarügü libagari Hesusu, lidan líburu Huan, Ebanheliu lani Huan, kapítulu 8. Busentiña buga lun gayarabei lan hóuchaguni Hesusu, ani lun hadeirun lidurun Hesusu. So, würi to gabasi lídanñu lan buga, mama lan lídanñu, pero aba hanügünu lumoun Hesukrístu, ábati hálügüdünu ka ba lan buga adügüwa to würi to. Pero busenti yebe ti hadeirun lidurun Hesukrístu, ariha huméi tia buidu. Chuti hau fariséugu hara lugundun busenti yebe héiguadagüdüni Hesukrístu tidoun hasadaran. Pero hagía guánarügü machourun hamuti katei buidu buidu, anhein ítara liña lubéi. Lugundun, anhein hamuga darigua hamutu buga würi to lidan adügaü le, hafu hamuga hanügüni wügüri. Lugundun tábuguarügü móudibu agabaraha, so hafu lanügüniwa wügüri, barü wamé würi. Pero würirügüñoun hanüga lun háluahan héiguadagüdüni. So, le nabusenrunbei nariñagun lau lira, lunti lan lachouruni gürigia súnwandan luagu ítara liña lan kei le aubei lariñawagúa. Furesebadiwa lan lun waganbun, pero darasebadiwa lan lun wóunabun. Keina burí würiña, añahein würiña sumaditiña haburugugiñe. Anhein ariñaga hámari furumiñe dimurei houn, chubahaña lau hahabu, hafu darasebaña lan lau úhabu le. Añahein giñe wügüriña ítara haña. Hínsiñeti houn lun agañeiwagun haba lan, pero siñati, lunti furese lan gürigia lun laganbun, pero darasebadiwa lan lun wóunabun. So, gíbeti keina óunabuni lidan ibagari lebei, gawaraati lóunabun gürigia lau dimurei, pero gawaraati giñe lóunabun gürigia lau adügaü. Keina burí lagañeiwahan, o keina burí lau dimurei, lariñagun dimurei le guánarügü múaraguti. Keina burí lidan keisi lebei. Okay, afiñetina gíbeti lan burí wéiyaasu lasuseredun líbeina lira. Waganbun katei, ani aba giñe wíchugun lan woun lun gayarabei lan wíchugun lidurun wábuti. Ora le, siñati lasuseredun ítara. Afiñetina susereti lan hama furumiñeguarügü lidan ibagari lebei. Pero lidan tariñagun lererun Bungiu luagu ha lan lubueingubaña, anúadira laña. Mámatima le hanarime lan hasudini o le tima íñugu hamá hawéi ha híbiri afiñetiña. Pero subudi lumuti Bungiu ka lan hadasibei. Ani derege lumuti Bungiu ubafu houn lun hóunigiruniña gürigia ha hámabaña. So lunti inebe hamá wasayagüle woun. Aturiaha wamaali lau dimaasu le ásügürübei, oura to lun warihin buidu buidu ya. Lunti nege madügün wamá gasu lau dimurei le ariñawagúbei lubügüri aban asayahati. Ka uagu? Lugundun súdiniti lun wachouruni luagu ítara liña lan. Lugundun anhein asayahati lubéi o anhein aban lubéi ábuti turageirugu ligilisi, madügün lubéi katei ítaraguarügü lun ladügüni. So hafu wasubudiruni anhein inarüni lubéi lumoun mama lan inarüni. Pero furumiñeti katei le unbei wagumbirahóun lun wadügüni, furumiñeti lun madügün wamá gasu lau. Oura to, darí wamuti bena le adarúbei wabá lánina wadügün gasu. Anhein lunti lubéi wadügün gasu, lunti biamabaña lan. Kátaña? Gefentiña luagu katei ligía. Bersíkulu 19. Madügaba gasu lau líchugun lidurun aban lídehati, anhein úa habéi biama o ǘrüwa lun híchugun fe luagu lidurun. Ani lun giñe súngubei lan híchugubaña fe, ábanmemebei lan dimurei le hariñagubei. Haritaguagidina luagu meha aban asusereduti lun aban asayahati lidan aban fulasu. Sódinigüti aban tiñuragun ligilisi hama sun ábutigu, ani aban híchugun lidurun asayahati madurunga. Ora le, le súdinibei lárigiñe fiu lan dan, lárigiñe aban híchugun fe luagu madurunti lan buga asayahati luagu ni kata turageirugu ligilisi. Ani óunaharügaaña amuriaha ferudun luma lárigiñegua. Pero aban wéiyaasu sagá hamaali lan buga ñéingiñe. Pero lunti wachouruni luagu gadurunti lan aban asayahati buidu buidu hau biama o ǘrüwa gefentiña. Ora le, mámati katei tánina Iseri Daradu lebei. Gawaraati harihini luagu Pábulu aban lan wügüri le gunfuranda lumuti buidu buidu le tariñagubei lererun Bungiu, le aturiahabalun lererun Bungiu luagu ǘrüwa irumu lidan fulasu mageirawati lani Arábia, lidoun suru lani Arábia, luagu ǘrüwa irumu úara luma Abureme Hesukrístu. Ani le guánarügü gunfurandabalun Binadu Daradu. Ya lasitaruña aban bersíkulu tánina 2 Lúrudu, kapítulu 19, bersíkulu 15, ani gawaraati warihini luagu aban lan katei le mama iseriti saragu, sino que le meme afidirúabei tidan lilurudun Moisesi, ani le águyuguabei darí lumoun weyu le uguñebei lun wóuseruba lan según tariñaguni lererun Bungiu. Okay? Segundo Lúrudu, kapítulu 19, bersíkulu 15. Lóuguabei lererun ábanrügü gefenti lun lachoururun luagu áfarahali lan aban gürigia o adügali lan duru. Danrügüba añahein lan biama o ǘrüwa gefentiña, ligíarügüba gebegi lan hererun. Aganba huméi tia buidu. So busentina lun gayarabei lan wamakürüni katei le buidu buidu. Afiñetina saragu wéiyaasu wadeiruba ligilisi to hanarimeti disipulinóun tan, keina buni menebenehabu tan houn tábutigu. Wadeiruba ligilisi le ñein lubéi marufudahóun lan lubügüri súdini hamá ábutigu. Ani hagía guánarügü míderagun hamuti hasayaagüle o míderagun hamuti hábutigu, lúntima harihúwaba lan keisi gürigia ha áluaha hamuti lugundan Bungiu. Ida, furendei wamaali burí igaburi ligía. Pero kei lanbaña nariñaga, furumiñeti consejo, madügǘnüwa lan gasu. Libiaman consejo, anhein lunti lubéi wadügün gasu, lunti biámabaña lan o ǘrüwa gefentiña, gebegi lámuga dimurei le lunbei hareinguni. Ani lǘrüwan, keina burí lunti lan dimurei lan le lunbei hareinguni, úabei lan ni murusun yegu laganagua. Okay, lau tarengei lererun Bungiu, aban katei le warihibei lúmagiñe tídangiñe binadu daradu, ani darí lumoun dan lebei uguñe, awanhagua asigirei lémeme tariñagubei lererun Bungiu. So, mayeedagutiwa luagu busenti lan Bungiu ladügün katei wéirigu buriti ani hanarime buriti. Keina burí lidan kesi lebei, mama lunti ladügǘniwa gasu, pero lunti darangi lubéi lan gürigia, agurabei oura lánina gefen lan luma líchugun aban dimurei. Lun mayanuhabei lan gürigia mébunuga. Lun mayanuhabei lan gürigia mefenga. Ani lun madügǘniwabei lan gasu lau aban le asagahabei, mefenga ligía luagu le asuseredubei. Okay. Lubaragiñe wefelurun lidoun versículo 20, le lunbei warihin lidan versículo 20, asunto buga lánina disciplina luagu bei na lan houn. Ánhaña ha asigirubaña lidan figóu, lunti badeinhan houn hagibugiñe sun afiñetiña lun hanufudedun súngubei luéi hafigouhan. Gawaraati harihini anirein lan keina burí aban fánreinti laganagua versículo lebei, lugundun lidan versículo 20 luaguha le amu katei layanuhan, furumiñeti buga layanuhaña hawagu ábutigu lidan versículo 19. Oura le versículo 20 hawagu ha máharubaña hígiruni hafigouhan. Ariñaga naali san houn luagu lidan lan gamadagua lan gürigia lungua luma figóu, mini lan luagu díseti lan libagari luéi inarüni le lánabei Bungiu. Ítara liña. Mama wáluahaña wóuseraguni aban gürigia, pero sun gürigia le éibugubei lidan figóu ibidiñegili Bungiu lun. Oura le, lau tariñagun ligáradan Juan, sun le subudihabubei lun Bungiu, hóuchati lun richabei lan libagari ligibugiñe Aburemei. Mama lau liricha guánarügü, pero lau irichaü le ñǘbinbei lúmagiñe Wabureme ani Wasalbaragüle Jesucristo. Oura le, ariha haméi asayahatiña o ábutigu alidihatiña turageirugu ligilisi versículo 20. Houn súngubei, ariha huméi súngubei versículo 20. Leingiñe, ánhaña ha asigirubaña lidan figóu, lunti badeinhan houn hagibugiñe sun afiñetiña. Gíbeti luwuyeri disciplina keina burí le wadeirun turageirugu lererun Bungiu. Okay? Wadeirubei tidan guánarügü ligáradan Mateo, o evangelio lani Mateo. Ñein lubéi layanuhan luagu lunti lan katei. Wachülürün lumoun aban gürigia le afigouhabei, le máhabei lígiruni lifigoun. Ru huméi lidan lan kesi lebei wadeiruba lan somu íbiri wádangiñe gabasi léibuguña lan lidan figóu. Ani íbini wuribati lan le ladügübei. Adián? Ani gabasi lun ladügübei lan márügüdüga busiganu, ligibugiñe furumiñeguarügü hádangiñe ábutigu turageiruguna ligilisi. Keisi ábutigu lunti hiñuragun keisi gürigia ha anúadiruwañabaña luagu Wabureme. Kame lun hagagibudagun hungua luma afigouhati lebei. Oura le mama ti lun hageindagun, wagagibudaguba ti woungua luma luwidaguni lun láfuridun lídangiñe lifigoun. Ariñagati giñe Santiago lidan lan bagañeirun aban gürigia le mefengili luagu Bungiu, salba balin nege. Ani gúbutima nege lidan le bagañeirun aban bíbiri. Ariñaga lumuti giñe woun tidan ligáradan Mateo. Dan biabin íchigeina bidewesen lun Bungiu, ani baritagua luagu anirein lan buga somu bíbiri gadurunti buma. Háfuna giñe béibagu lun badügüni le lunbei badügüni. Ani ariñagatu giñe lererun Bungiu, aban lan wéiyaasu bagañeiruni bíbiri le charaalibei, le afigouhaalibei. Ariñagatu lererun Bungiu, gáñeihadibu lan saragu. Ka uagu? Lugundun ánhabu laganba, gañeibalin. So hanarimeti agañeiruni le wadeirubei ya, ani óunwenbu dasi, ani barüti dasi le ugundani, keina burí bagañeiruni bíbiri le acharubei. So anhein anirein lubéi afigouhati, gadasitiwa luéi warihini lan wábiri ligía afigouhati, lun woudin, lun wayanuhaba lan luma. Aganba huméi tia, anhein sígira lunti badeinha lun. Afiñetina tia dimurei lan le lunti wóunigiruni lugundun saragu wéiyaasu saminati wadeinhani lan, keina burí tararamun gürigia pleno amidirugu lurageirugu üma, agúahatu tágani. Adiá, pero lidan wayanuha luagu adeihani keina burí lunti lan bererehan lun. O sea, lunti basubudiragüdüni, ligía mini lubéi adeihani. Lunti nege basubudiragüdüni lun luagu anihán wuribati lan le ladügübei. O sea, lunti badeihan lun le asigirubei lidan lifigoun. Anhein anihein lubéi furumiñeguarügü ya subuditi lun luagu wuribati lan le ladügübei, ani adüga lágili le wuribabei, tariñaga lererun Bungiu luagu lunti lan lasubudiragüdüniwa lun íbiri ligía lun masigirubei lan afigounha. Ani le ladügübei lun laráramuni ladügüni gawara láamuga máyeiha hamani ha híbiri iduheñu turageirugu ligilisi. Le linarün, gíbetiwa wagía ya funadiwa, pero mafiñetina wígiruba lubéi aban gürigia le máfunadugili, ebelura luéigiñe tubeneri témpulu lun múnadoun, adügeina katei le yebe mámabei mosu lun ladügüni. Siñati. O keina burí hamuga siñati narengun wígiruba lan aban gürigia le afiñeli ebelura luéigiñe bena le, lúmagiñe lan lebelurun layanuhaña lan dimurei le wíyeburiti, lun wígirubei lan lóudin lungua darangilu wagía meti arihaguei, ani aganbei le larengubei. Uá, ariñagatu lererun Bungiu lunti lan wagagibudagun woungua, ani lun wadeihan lun hagibugiñe sun afiñetiña. Oura le, anihein ámuñegueina wéiyaasu keina burí tidan banheliu burí, ariñagati woun luagu lidan lan anihein lan lidurun somu íbiri, lunti nege wanügüni lidoun aban rumu lun wayanuhan luma. Pero lidan wéiyaasu lebei, lunti wadeihan lun hagibugiñe afiñetiña. Mámati lun lárügüdün busiganu, aganba haméi tia, mama lun lárügüdün busiganu. Lugundun gürigia lánina ubóu súnwandan lidan lereruniwa houn hagibugiñe gürigia saminatiña lun lárügüdün busiganu. Mítarati haganagua lánigu Abureme. Lunti lasubudiragüdüniwa lun afiñeti ligía luagu charaali lan gawara láamuga lígiruni lifigoun. Ani ha ñeinbaña lun guándarügü hanufudeduba lan luéi hadügüni katei le wuribabei. Ariha huméi lidan bersíkulu 20, buidu, buidu. Gawara láamuga hanufudedun súngubei luéi hafigounhan. Ligía labuserubei lariñagun. Lugundun lárigiñeme harihin luagu adügǘwaali lan masigihañame lidan. Gawaraati warihin aban bersíkulu súdiniti le ayanuha woun lubügüri le tidan ligárada Pábulu houn Galásiana, kapítulu 2, bersíkulu 14. Ñein lubéi ladüga Féduru aban katei le mabuiduti. Ani aba liabin Pábulu lun gayarabei lan lagagibudagun lungua luma Féduru. Oura le, ka ladügübei Féduru? Subudi lumuti Féduru inarüni, ani aban apurichihati Féduru, pero subudi humuti ka lan ladügübei. Lídanme bugaha le ñein lan laganagua apurichihani hóuti meha gura, ani óundara hama gürigia ha mámabaña hudíugu. Pero aban wéiyaasu lárigiñe larihini hudíugu achülürün ñeinhin, aba lígiruniña. Pero aba ladügüni katei lálugu ladügüni katei aramudaguarügü. Ariha huméi bersíkulu 14. Dan le narihinbei luagu méibugun hamá úara luma inarüni, le larufudahabei üma luáguti asalbaruni, aba nariñagun lun Féduru ligibugiñe sun adamurini: Buguya le huríu, bawinwanduña kei ha mámabaña huríu. Ida liña ti babuserubei bafosuruniña ha mámabaña huríu lun habagaridun kei huríu? Ladügüña Féduru aban katei le lánina éiguaduni. Aban katei le mabuidubei. So, ítara kei mabuidu laali hémpuluna libagari, aba layanuhan Pábulu luma hagibugiñe gürigia, arihabei tia ñein. So, darí wamuti hémpulu ligía lidan libagari Pábulu lau lóudin lun layanuhaba lan luma Féduru, lariñaguni: Féduru, mama mosu basigirun adügei le ítara. Ani furangubadina houn, anhoun ariha aban íbiri le leseriwidiñabei keisi aban tulu lánina éiguaduni haganagua afiñetiña, yarafaba lun. Keisi ábuti ani keisi aban gürigia funaali lánina ligilisi, yarafaba ani ariñagabei lun. Anhein lunti lubéi lasubudiragüdüniwa lun laganagua gürigia, subudigüdawa lan lun. Lugundun mama mosu wígirun aban tulu lánina éiguaduni turageirugu liligilisin Abureme. Oura le gawaraati furangu na houn luagu gaduruntiwa lan wagía ábutigu lidan le wígirun lun laweiridagun turóbuli turageirugu ligilisi. Lugundun ánhabu ariha aban turóbuli atatira oura lebei, lunti bóuchun lun badüraguni turóbuli ligía. Málügili keina burí 3 dimaasu oura le layanuhóuniwa ya lidan debosionali binafiti, luáguti ladürüniwa aban agüchaü wuribati lidan ibagari. Ítara meme liña turageirugu ligilisi. Anhein turageirugu lubéi ligilisi warihiña láhüchüña lan aban ílagülaü le meseriwibei, lunti wadürüni. Okei, sun wagía le gabunaguadibei subudi wamuti luagu árabu lan anurei lan aban wewe gitu gáfaraheidutu wewe. Adiá? Ani saragu wéiyaasu lidan bábunaguña lan, taweiraguba tuagu tídibuna wewe to bunagu báluboun to buíduboun. Kábati badüga? Anhoun bígira tun manadürihadibu lunti badüraguni agüchaü iseriti lánina wuribani le. Lidan le lábunawagun gañein agei, mígirunti ñein ítara lun lárigi lan irumu lun nudin alubaha. No, mosu naküliniruni lábugiñe góunigime buidu, lugundun laweiriduba hiyu mabuidunti ñein. Ora le gawaraati meferidirun nubóu lan nigain. Gama lumoun gawaraati neferidirun nun. Lugundun anhein gibedagua sagadi ñein, mini lan lánihali lan sagadi fulasu, mámahali me ta nigani sunsuinagubei. So lunti ti nóunigiruni fulasu ligía luéi liñuragun sagadi wuribati ñein. Ligíameme hadasibei ábutigu turageirugu ligilisi. Gabasi marihin wabaña lan súnwandan kátaña lan mudúnbaña, ani kátaña lan tímatima ha liñúnbaña. Pero lasubudiragüdübei Wabureme woun lugundun menefaheitiña lidan hebelurun liñun turageirugun ligilisi o lidoun ichari, áluga hábunagun ilaü lilanadü le meseriwiti. Barihibaña, daügühaba to ílaguhanina mudún. Basubudirubaña, íbini saragu wéiyaasu hénrengu lan. Pero líchugubei Bungiu subudi woun lugundun Bungiu laburemebei ichari. Ani lasubudiragüdübei woun oura le luntibei wéibaguagüdüniña ábunagutiña lilanadü wuribati le. Lasubudiragüdübei Bungiu oura woun kaba lan oura wiñurun AK lun waduragun ñeinhin. Lasubudiragüdübei Bungiu oura bun kaba lan oura biñurun áruma to tima hürüboun buma lun léibaguba lan ágani, lun masigihali lan awenehei le bábunagubei. Máma ti nege wáfaragubaña lan gürigia, no, máfaragubaña, manügübadiwa AK ñahoun. Pero anurei aban áruma tímatimatu wama, hürütumatu sügǘ tuéi amu tuwuyeri áruma ligibuagu ubóu lebei. Ani tuguyaba wayusura lun wageindagun kóntüra furumiñeguarügü erei lánina ubóu lebei. Ani lidan wadügüni ítara, tariñaga lererun Bungiu darí lumuti lan Aburemei ligundan wadan. So niduheñu, lunti wóunabun lun emegeiruni le gama tubéi waligilisin kei naburi wadeiruba lan wéiyaasu le ñeinba lubéi wariha gürigia ha busentiña hanügün wuribani, ani lunti wararamun houn afiñetiña hagía lun wasubudiragüdüni houn luagu wuribati lan le hadügübei, gawara lámuga haganbiaduni luriban óuseruni, hígiruni figóu. Ani ariha humuti ti katei le yabei furumiñe le warihibei lidan bersíkulu lebei. Gawaraati wagañeiruni íbiri ligía lau lígiruni lifigoun, le libiaman hanufudedubagiñe ha ñeinbaña lun mafigouhan hamá. So warihin biamanina katei lidan kada bersíkulu le wafurendeirubei le burí súdiniti lun mabuliedagubadiwa lan luéi. Anhein wadüga, tariñaga lererun Bungiu luagu walubahaba lan katei buidu buriti. Pero lidan le madügün wamani ítara, gabasi lun wígiruñein lan lun laweiridun, laweinamudun katei mabuidu buriti turageirugu ligilisi le mámabei mosu ligirúniwa. Busentina giñe naliiruba lan aban bersíkulu tánina líburu to Ariñawaguni, kapítulu 9, bersíkulu 8. Ánhabu adeinha houn ibidiougua tau, beyereeguduba houn, ererehaba houn chu tau, ábame bínsiñedun houn. Anihán aban konsehu ya lánina sabio Salomón ñein lubéi lasubudiragüdei lunti lan berereha houn ha sabiobaña. Ani bínsiñeduba houn, pero mererehaba lun le ibidiouguabei au, lugundun beyereeguduba lun ibidiougua tau. Ora le, anirein más bersíkulu turageirugu líburu to buga ñein lubéi lasubudiragüdei woun luagu lidan lan berereha lun aban ibidiougua tau beferidiruñein lan bidaani. Pero berereha lun gürigia le chubei au, lun gürigia le ídanbei bariha luagu busenti lan lawanserun. Berereha lun gürigia le lamabei lun subudi. Berereha lun gürigia le lamabei lun awanseruni, laganbubadibu. Pero meferidirabei bidaani lidan aban ibidiougua tau lugundun beyereeguduba lun. Okey, ani ítara ti keisi bawesuruni lubuidun burí bianu. Haritagua humagili hénpuluna Hesusu lidan ebanheliu lani Matéu, ñein lubéi lerenga lun lan míchugun banu tubuidun burí tin binadüri houn buíruhu. Le linarün míchugun waboun wanadüri buidu burí to houn buíruhu. Ida luba san niabin, gawaraati ti nadügüni, pero ida luba niabin lun gayarabei lan noudin agañeiha mansana to 10-tu fiadürü lun me nachülürün bene nachagarun houn buíruhu? Gawaraati ti nadügüni, pero ñeinhin siñati. Lugundun saminatina houn tun lan gürigia ha tímatimatiña. Erenga lumuti ti Hesusu, míchigabei lubuidun bianu, meferidirabei. Lugundun ñeinhinbei gürigia lemegerubei bianu. Míchigabei lubuidun agei beigin houn buíruhu. Meteingirun habadibu buíruhu luagu beigin. Dügügüguarügü habéi. Ani le aban lídanmeme Proverbios ñein lubéi larenga, mererehaba lan houn ibidiougua tau lugundun aban larengun ha lan óunligu. Meresibirun habadibu óunligu. So gürürügü habadibu. Adiá? Gürürügü lubadibu óunli. Lugundun ítara ti le keisi hamuga babusenrun bóuchun bamasurun aban óunli le gañiti, ani subusi tibu wéiriti lan. Pero bariñaga me gañeihadina ounli. Ora le neiba oucha lun namasuruni le, máfaaguaba. Lugundun lun gayara bamasuruni lamasurubadibu, subudi ga bun gañu lan. So ligía mémeti tariñagubei lererun Bungiu, míchiga humoun héigin tubuidun agei héigin. Meteingirun lubadibu ounli. Gañu lan léigibei éigini houn lábume. Okay, ligíati labusenrubei Hesusu lariñagun woun, máfaaguaba lun badügüni. Anhein buíruhu ladügagubei béigin, meteingirun lubadibu giñe. So, ligía meme dimurei le warihibei ya. Aniheinbei gürigia emegeiruti lubuidun burí yanu lebei. Pero lidan beferidiruni biyanu, erereha lun aban gürigia le mabusenrunti laganbun, bagastaruñein bidaani. Pero gawaraati bareiduni dan le lun bayusuruni houn gürigia ha busenbaña hawanserun le tímatima. Ligáradan Pábulu lun Timoteo, versículo 21 lariñaga: Ayumuraguatina bun ligibugiñe Bungiu luma Wabureme Hesukrístu, luma hagibugiñe ánheligu ha lanúadirubaña lun bagunfulirun luma burí gumadi le, lun aban lan lau hanügüniwa sun gürigia. Lidan versículo 21, daritiwa láguyugun saragu versículo keina burí tidan sagandu ligáradan Pábulu lun Timoteo, capítulo 4 versículo 1, capítulo 2 versículo 14, águyuguagüdati ligía meme dimurei. Larihin woun, nalirali furumiñeti hun, versículo 14 tánina sagandu ligáradan capítulo 2, lariñaga: Haritaguagüdabei katei le houn ha afiñebaña, ani ariñagabei houn ligibugiñe Wabureme lun masigenehan hamá mabuidun buriti sigenei le lun ni kata. Ani añawariharügü lumutiña ha aganbahabaña. Lidan capítulo 4 versículo 1: Nariñaguña bun ligibugiñe Bungiu luma Wabureme Hesukrístu le lunbei liabin kei urúei aguseragüdabaña wínwangiña luma hilaguaaña lun badügüni katei le. Barü lumuti Bungiu keisi testigu lani, asubudiragüdüni lun, águyuguagüdüni lun. Afiñetina haritagun humagia ligía dan lan lásurun capítulo 4, ayanuhati ñein lun gayarabei lan mígirun lani ladügüni katei le arufudúaalibei lun. So ligía meme lariñagubei ya, pero ariñagati giñe aban katei súdiniti lun. Larufuduñein Pábulu ihürügü lánina dasi. Dan nariñagun dasi, katei le lunbei ladügüniwa. Mákübei ñein buidu buidu: Ayumuraguatina bun. Ani libiaman ligibugiñe Wabureme Hesukrístu tidan sagandu ligárada, capítulo 2 luma capítulo 4, ariñaga lumuti ñein biámagubei wéiyaasu, ábaya wéiyaasu. Ligibugiñe Wabureme, ani Lúguchi Wabureme Hesukrístu, ayumuraguatina bun. Ka me lun gayarabei lan badügüni katei ítara kei lubéi. Pero mákütibu ya lugundun anihein liña Bungiu le Úguchili keisi testigu, ani ñein haña ánheligu haguanarügü lanúadirubaña keisi testigu. Súdiniti katei lebei lun gayarabei lan láluahaba lan gürigia súnwandan, gürigia ha gawaraati híchugun aban ebegi lun dimurei le bariñagubei. Ninarün hau, siñabei hamuga hayusurunina keisi lihürü hidimure. O sea, aganba humana tia, siñati gebegibei lan liyanu aban gürigia anhein úa lubéi Bungiu keisi luragei o keisi lanigi liyanu. Ariñagatu lererun Bungiu sun lan dimurei le lariñagubei gürigia sin Bungiu dimurei mála buriti. Hénrenguti layusuruni gürigia le ibidiñehabuti lun Bungiu liyuma lun katei buiduti. Ora le lariñagun Pábulu ya, gawaraati nayusuruni Bungiu keisi testigu, ani gawaraati nagúarun lidan liri Bungiu, ani hawagu ánheligu ha lanúadirubaña ariñageinei bun. O sea, labusenruña líchugun aban ihürü lánina dasi. Subudibei le Timoteo, aríagule Bungiu bun, subudi lumuti Bungiu, ani subudi hamuti ánheligu. Ani anhein badüga buidubei loudin bun lun bagunfulirun luma gumadi le, lun aban lan lau hanügüniwa sun gürigia. Ora le, aban lan hanügüniwa sun gürigia lidan ererehani, lidan adeinhani. Lugundun gawaraati hamakuruni luagu wayanuhani luagu adeinhani lidan versículo 20. Lunti ladeinhóuniwa houn súngubei. Ora le, lunti níheinbei lan giñe. Adián, katei le tímatimabei o ebelagülei le tímatimabei lubá wadeinhaba lan. Pero saragu wéiyaasu gawaraati wadeirun turageirugu ligilisi, no, keisi asayahati lubéi lira, o keisi ábutigu lan turageirugu ligilisi, no, ígirabaña, adüga hamei le habusenrun. Uá. Mígirubadiwa lun lasigirun ni aban lidan wuribati íchigeina hénpulu wuribati turageirugu luban Bungiu. Lunti wadeinhan houn súngubei, anhein asayahati lubéi, wadeinhaba lun keisi asayahati. Katei lan yebe turageirugu ligilisi, ábuti lan yebe, aban lan yebe óundaraguti tani ligilisi, ariñaga lererun Bungiu, lunti nege hanügüniwa súngubei lidan aban. Pero wadeiruba ligilisi, nanurei ligilisi saragu wéiyaasu. Íbini aganba hamá ani subudi hamá luagu ladügüña lan furumiñeguarügü ábuti wuribati, ígira hamuti lun lasigirun lidan lifigoun. No, siñati gusan wayanuha luma, musa ligía lan asayahatibei. No, niduheñu, no. Wagíaba agadurun ligibugiñe Bungiu, anha magagibudagua woungua lumoun turóbuli le warihibei. Ani wéitimati lugundun anhein beseriwiduña lubéi keisi testigu lani katei le mabuidunbei. Góunigibei katei lugundun gawaraati babihini agouni lánina lifigoun gürigia le bouguan. Ítarati keisi bágawahan lidan lidurun amu. Lugundun anhabu ánhara lun asayahati le éibugubei lidan figóu, mini lan gúndaatibu lan lau le ladügübei. Íbini arihadina ligilisi keina buri saragu wéiyaasu añahein ábutigu héibuguña lidan figóu le hadügübei íbirigu tana ligilisi, aba háfuridun. Pero afiñetina mama lan anihán áfuriduni tímatimabei lun náfuridun ligilisirugugiñe. Uá, hóuchanagiñe lun ábanbadina lan dübü le eseriwiduti lun buiti turageirugu luban Bungiu, lau nawiserun amu iduheñu turageirugu ligilisi lun nawiseruni, ei hermanos, anihán asuseredubei, so keimá yanuha luma asayahati lebei. Mánharubadina lun aban asayahati le biamabei ani weiriou. No, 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 no. Mánharubadina lun asayahati le uágubei naganbuña léibuguña lan lidan ebegidinu tánina fuluarun. Mánharubadina lun aban asayahati le magunfulirubei luma lidasin. Órale, gawaraati lidan lan pasaje le wadeirubei ya, mítarati lan katei. Pero lun warihini súngubei kapítulu, ayanuhatiwa hawagu ábutigu ha lunbei wánharuba lan houn, ábutigu ha inebe wabaña, ábutigu ha guánarügü iñurubalin liri Bungiu, ábutigu ha funaña, ábutigu ha subudibalin katei le hadügübei lun Bungiu. Mama furumiñeguarügü. So terehati lererun Bungiu ya luagu hanarimeti lan katei lebei. Katei ani lunti nege ábanbei lan labu hanügünu sun gürigia. Ítara kei larihini Bungiu. Bersíkulu 22. Manúadiraba ni aban keisi alidihati tidan ligilisi, ani lidan lóufudahan. Lunti baturiahani ligaburi buidu luéidügü gafigoun lan, ani arihúa buguyameti kei gúndaati lau lifigoun. Díseba luéi sun le wuribabei. Lau warihini bersíkulu lebei, kei laubei nariñagun houn luagu mama lan furumiñeguarügü gürigia lunbei hanúadirúniwa, keina buri harufudahan tun ligilisi. Ani afiñetina anira lan aban katei ya gawaraati warengun luagu ménrengubei lan warugudun hénpulu. Afiñetina gabasi wagía lan tídangiñe ligilisi to magunbirahabei saragu wéiyaasu asayahatiña lun hayabin arufudahan woun. Afiñetina wagía lan tídangiñe ligilisi to málugubei saragu wéiyaasu wóundarun tuma amu ligilisi, mámati le hamuga wuriba lan katei ligía. Gama lumoun góunigi wamuti wamufurun. Góunigi wamuti wani doctrina. Busentiwa lun turageirugubei lan lererun Bungiu wani doctrina. So mígirubadiwa lun liabinba lan furumiñeguarügü ya lun lararamun lun larufudahaba lan woun. No, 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 no. Mabusenrun wamuti lira. Mabusenrun wamuti ítara. Furumiñeti katei lunti wachouruduni luagu aban lan gürigia le mafigounti. Lugundun kei laubei lerengun ya, móufudahaba nege afidira buhabu lubiridahan gürigia anihán badügei le, anihán badügei le. Ligía meme, wóuchuña lubéi wadügüni sun katei lau góunigi turageirugu luban Bungiu. Ítara kei mígirun wamá furumiñeguarügü lun lararamun ya lun lapurichihan woun. Ítara giñe kei mígirun wamá lun furumiñeguarügüba lan gürigia adundehei uremu ligibugiñe Abureme. Ka uagu? Lugundun subusiti woun aban lan dasi lira le lánina asanduni. Gunfuranda humuti dimurei le? Aban dasi lánina arumani. Mígirutiwa furumiñeguarügü lun láfarun. Mígirutiwa furumiñeguarügü lun leremuhan. Lugundun lunti wachouduni luagu buiduti lan léibugun gürigia luma Bungiu. Lidan kesi lebei saragu wéiyaasu gawaraati barihini buiduti lan ladügüni gürigia sun katei, pero terengi lererun Bungiu, saragu lan wéiyaasu anira lan figóu aramudaguarügüti lidan libagari gürigia ligía le mefein wabéi wagu. Ani awanhein saragu wéiyaasu ábutigu furesetiwa lun wanúadiruba, lun warenguba lan, okay. Buguya haruga lunti bebi apurichiha, lunti bañurun ani bararamun lun barufudahan woun. O buguyaba aban corista ya tani ligilisi lugundun buiti bumalali. No, no, no. Móuditiwa luagu katei lira. Gawaraati gapurichiheiditi lan amu. O gawaraati geremuheiditi lan amu. O gawaraati gadügadi lan somu katei buiduti le amuriahati lun ábanbei lan gürigia le hénpuludinati libagari. Pero madá wamuti bena ítaguarügü lugundun furumiñe lunti wachouruduni luagu gürigia ligía, aban lan gürigia le gámabei aban eréreguni le buiduti luma Abureme. Ida luba san, niduheñu, weingun, ei, bravo, bayanuha ya woun. Hagabu barufudahan woun. Ani aranse me daüla licorbata, ani aniha arufudahan woun. Pero haruga waganbuña, o, léibuguña negeti lidan mabuiduni. Wagía guánarügü le anúadirubalin lun gayarabei lan larufudahan woun, rédeitiwa lidan busiganu. Ani wagía le afidirubalin keisi asaihati, rédeitiwa lidan busiganu. Átiri ha lun ligilisi o átiri ha lun denominación adügüti katei le ítara. Óunahatiña asaihatiña ha ibidiñetiña houn lidoun amu fulasu. Haritaguagina lasuseredun aban dan yagüta badeiaguati anihein lan meha aban asaihati nibureinti ñein, óunahouti ñein houn, ani afiñetina biamarügüñein ǘrüwa lan irumu lau ñein, pero ma luriban lerederun katei, ani aban giñe ladarun lani ministerio lugundun anihein mafunaduni, mefeinwati katei lan wügüri ligía. Ani samina humá aban asaihati hau ǘrüwa úmarigu. Ani lerederun lani ministerio lidan ni kata, ka uagu? Tariñaha Lererun Bungiu, mama lan furumiñeguarügü gürigia lunbei wígiruni luagu dasi le espiritualibei. Dasi le espiritualibei mégeiti lun ábanbei lan gürigia le furumiñe arihinti luagu Bungiu, Bungiu ariha luagu gürigia, ani gürigia lun comunicar lani luganute Bungiu houn gürigia ha aganbubaña. Lunti ábanbei lan gürigia le ariha wamuti luagu léibuguña lan luma Bungiu. Pero mámarügü le ariharügü wamuti fendiwa lan. Le linarün gawarati burí wéibugun lidan furumiñeguarügü fulasu ya, ani badeiruba burí katei le wéndeti fendi wamá lubuidun lefendira. Pero lídanme bachülürün búbiñe gawarati bafidiruni ñein, siñati badagaragüdüni o léiguadubei lugundun meseriwiti. Málügili laganagua nalirihani uganu, aba láfuridun lidan biama ubanu tánina uganu agei, ñein lubéi larufudun biama luwuyeri bena. Le aban luwuyeri bena, pu fulansu, buiti. Pero le aban, barürügüti daü bóugudigiñe, ani sun lurageiruguti cartón. So anhein bagañeihan bena lebei tauti cartón, biamame weyu bau, houla garadu, beluha garadu búbiñoun. Pero mosu gagañeihadiba lun bagañeihan aban le lauti fulansu, gawara lámuga tadurarun buba saragu. Adiá? Lidan agañeihani, mosu góunigibei lan wagañeihan. Anurei simisi barihin, ma tubuidun. Pero biamarügüñein wéiyaasu badaürünun haruha tagu. Ka uagu? Lugundun meseriwitu. So lunti bagañeihan katei le seriwibei. Turageirugu luban Aburemei, lunti gagu wamá lun warihini ábutigu ha áluahabalin Bungiu, ábutigu ha gadünabaña waguaruniña ábutigu, ábutigu ha arihúabei hawagu luagu hagía lan representantebaña lani Bungiu le tímatimati, hagíaba arufudaha woun. Mabusenruntina aban gürigia le máluahan lumuti lugundan Bungiu lun larufudahan nun. No, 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 no. Arufudaguagubei nan núnuagua. Okay, so, kei lubéi tarengei Lererun Bungiu, móufuda wamá íchiga úhabu o móufuda wamá agunbiraha gürigia, manúadirun wagíame ni aban lun lóufudahaba lan turageirugu ligilisi. Arufudaha le wuribani, arufudaha le herejía tun ligilisi. Ka mini lan? Luagu larufudahaba lan katei le bóuguditi luéi luganu, katei le menege lumuti inarüni. Larufudahaba amu doctrina le mámaguti ligía. Okay. Versículo 23, aba lariñagun: Kei súnwandan lan gari lan burageirugu, mátaba dunarügü, guraba giñe murusun diwéin. Mabusenruntina nagibedahan dimurei lau versículo lebei. Lugundun ariñaga naali houn luagu aba lan lariñagun lun layusurun murusun diwéin, ka mini lan murusun diwéin? Lun lagei lurageirugu. Ani ayanuhatina houn gabasi gasandi lan buga Timoteo lagei urageigu, ani subuditi giñe nun luagu lidan lan buga dan lügü haneimeti liwía duna, ani súnwandan burí hayusurun gürigia murusun binu lidan duna, diwéin lidan duna lun purificar lubéi lan diwéin duna. Pero ariñagatu giati Lererun Bungiu maneimeti lan lubuidun. Pero líchuguña gumadi ya lun gayarabei lan layusurun murusun lun lagei lurageirugu. Maganbidun wamuti le labusenrubei lariñagun. Saragu le wéiyaasu nadeiragun nungua hama gürigia ha gátaditiña. Ani laganagua nayanuhan hama, aban hariñagun nun, luntina giñe hatu lugundun hasta tidan Lererun Bungiu, ariha bumuti. Pero le tabusenrubei Lererun Bungiu tariñagun lun layusurun murusun luagu lagei luragei. Ayanuhadina saragu wéiyaasu luagu gífiti. Nagütü súnwandan tayusurun gífiti. Ka uagu? Lugundun lun lagei waragei, aba woudin, aba watu musu gífiti, ani redeha lagei uragei. Pero añahein gürigia busentiña lun hárügüdüni katei keisi aban échuni. Adiá? Ani siñati ítara luba lan. Siñati layeedagun gürigia lungua ata binu lugundun manügünti binu ni kata buiti, manügünti diwéin o latu diwéin ni kata buiti. Anhein busén háluahan lígarada Habacuc capítulo 2, versículo 5. Ayanuhati ñein luagu siñati lan lerederun gürigia lidan katei lídangiñe nalira lugundun féridi lani lisaminan, ani féridi hasta lisun katei buíduti le ladügübei. Aba lariñagun lau sun gagarabaguadi tan diwéin hawagu gürigia, barügua tungua lun meredebaña lan múnada. Ladüga wéirigüda tumuti hagülerugu kei umúahaü, ani makimuledaditiña kei óunweni. Íbini hóundaraguni sun néchani houngua. Óuyeda hagía lau sun ageiraü. Aganbabei tia, íbini hamuga buidu lan lóudin lun gürigia, pero anhein lagumeseha lubéi átaha, lagumeseha lubéi óundara tuma diwéin, leferidirubei sun lúmati. Haritaguagidina meha aban gürigia, afiñetina besafu wádagiñe subudi wamuti, Eliseo meha Calderón lagúahouniwa lun, aban gürigia le mánibei ni kata. Lugundun sun le lánibei laluguruni. Haritagua nagili íbini ladewehani bun, lanügüba aban lisimisi iserigili, iserigili bun. Lúrugu ladeirun latu luagu weyu. Íbini to luágutu, harugaduali, wéiya luagu, funa luagu, wíyelu, ragá lumutu lun láluahan lalugurunu, lun látuba lan. Ma luriban katei. Gawaraati hamuga giñe nayanuhan hun luagu urúei nibureinti lani aban lídangiñe imperio le wéinamutimabei lidan lidaani, le hanarimebei buga atun, ani le guánarügü asandirubei lun pulmonía danbei lounwen, ñein lásura libagari. Pero gawaraati wayanuhan saragu luagu burí le ladügübei binu, mabuidun lan ni ka o diwéin kei lauti habuseera. Íbini diwéin lan wátima wamuti diwéin keisi aban átuni le buiduti lánina beibei. Adiá, pero mama saragu binu keisi hadügüni gürigia. So busentiña gürigia hachawaraguni katei hátagu, no, gawaraati nege hatu, úa. Gúbutima houn ábutigu. Tariñaga lererun Bungiu mama lan hounti ábutigu lugundun féridi hamani hasaminan. Ha tariñagubei gawaraati lan, no, tariñaga lererun Bungiu siñati lan. Oura le, anhein anihein lubéi árani lunti látuni gürigia, ani gabasi latu murusun diwéin, subudi lumuti gürigia límite lánina átuni. Ida luba lariñawagun lun gürigia gurabatiña murusunraü, ani lun lóudiba lan áluaha lamidan budein lun látuni. Mámaali láluahañein lareidagun, láluahañein labacharuadun. Adiá, subudi lumutiti gürigia límite lánina katei. Ma tubei. So ariñagatu lererun Bungiu mama lan hounti ábutigu o walidihatiña átuni. Lunti lubeiti gaganbadi wamá lidan keisi le keina burí lun warihini luagu saragu lan wéiyaasu. Lunti lan wasubudiruni luagu mama lan ítaaguarügüti katei. Lagumuhóun bersíkulu ayanuhati luagu guánarügü hafigoun gürigia saragu lan wéiyaasu marihínwati lan lóufudagun. Ani bersíkulu 24, gawaraati hamuga wásügüragüdüni lidoun lufulasun bersíkulu 23, lugundun latatira lúmagiñe bersíkulu 21, 22 luma sun 23. Ñein lubéi lasubudiragüda woun luagu saragu lan wéiyaasu marihínwati lan hafigoun gürigia. Adiá, keina burí lidan ligaburi hanuadirúniwa iseri gürigia lun harufudahanu lererun Bungiu. Saragu wéiyaasu ménrengutimati woun lun wanúadihan kaba lan arufudaha, ka uagu? Lugundun subudi wamuti ida liña lan libagari gürigia ligía. Pero saragu wéiyaasu ibidiñeti woun darí dan lárigiñe ligía líchugun fe luagu léibuguñe lan gürigia ligía lidan figoun. So luntiti góunigi wabéi lan usa lira, lugundun súdiniti woun lun gayarabei lan ganuadireidi wamá buidu, ani lun úaraguabadua lan tuma lererun Bungiu, lun móufudubadiwa lan ariñaga, buguya beremuha ligilisirugu, buguya bapurichiha ligilisirugu, ani buguya badüga le, úa. Lunti furumiñe gürigiabaña lan ha anügüti ibagari lánina Abureme lidan arumani. Gawaraati arihini ñein. Gawaraati lan waliburu lau Garifuna maneimeti lamakürüni dimurei le lánina arumani, pero ligía lariñagubei ñein lunti sándubaña lan gürigia ha lúnbaña heseriwidun lun Bungiu. Ani hénpulu diname hagía hagibugiñe sun gürigia ha aganbabaliña le ñein habéi. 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 Ha aganbabaliña le ñein habéi.